And gentlemen, let's get ready to rumble! Venga, el triple. ¡Fuera! ¡Vamos! Andrés. Bueno.